আজিকার দিনে আমি যে আমার সমাজর ঐতিহাসিক দিনান, আমি ইংলিশে মাতানি মারি, it is a red letter day। আজি যে হাব্বি সংগঠন ঐক্যমত অয়া আজি সেন্ট্রাল ওবিসিতা যে আজি ডিসিপ্লিন অয়া যে কথা বললাম, উতা আমার ভাষায় প্রকাশ হয় না আর। বিশেষ করে আমি নিখিল যুব পরিষদ, আমার থাকাত দেনার ভাষা নেই। কালিকার প্ল্যানান, আজিকার প্ল্যানান চক হয়ে যায় কালিকার খ্রিস্টান বস্তিত। এই মিটিঙান উদ্যোগ আমার যুব পরিষদে নিলারা। নিয়া যেভাবে আজিকার যুদ্ধান কিসাদে করানি, ও স্ট্র্যাটেজিয়ান কালি ঠিক করানি। ফলে আজি তো ডিসিপ্লিন মাতে ওই বারো কামান অয়া হাত আছে। আমি গেলগা কালি আমি মিনিস্টার লগে বহেছিলাম, কামানতে ফিনিশিং অসেগা। আজি জাস্ট ফর্মালিটিয়ান। ফলে এবিধ আমি যুব পরিষদ, সাহিত্য সভা, লগে আমার আইডি। আজি আমার অজয়, অজয় কিন্তু বড় বলিষ্ঠ ভূমিকা আমি দেখলাম। থাকাত অজয়রে। আমারতা আসলে সমাজে কমিউনিকেশনকে আগর লগে আগর গ্যাপ এহানে ভুল বুঝাবুঝি। আজি এরে ভুল বুঝাবুঝি আজি লমইল। আজি তো আজি এরে আমার অজয় আজি বিয়ানত্ত আইসে, আজি এবাকা প্রায় 5টা বাজে। আজি তাজে এবে কই কইনা দ্বারা আমি আইসি NCBC চেয়ারম্যানগলো, CM-গলো দেখা করলাম। এবাকা NCBC চেয়ারম্যানগলো লাস্ট সৌজন্যমূলক ডায়াসে আনতে দেখা করতে লাগে। ফলে আজি যে আমার অজয় যে কই বিয়ানত্ত আইসে, এবাকা প্রায় 5টা বাজে, তা যে ধৈর্য সহকারে ইন্টারভিউ নেবে না। এ তারে আমি অ্যাপ্রিসিয়েট করার কোনো ভাষা নেই। ফলে আজিত্ত আমি অঙ্গীকার করি, আমি হাস্তা সমাজ ঐক্যবদ্ধ অয়া সামাজিক ইস্যু আমি হাবি একো না, আমি মহাসভাত্ত সেক্রেটারি জেনারেল হিসাবে হাবিরে ধন্যবাদ জানাই। তেললাম তো আমি তাই মাতলো, আমি হিয়ারিং জানি নাও জানি, এ যাতে আসলে সেন্ট্রাল ওবিসি জানে লাগতো এ মাহান বা নেক্সট মান্থ। ধন্যবাদ অজয়। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। ধন্যবাদ আরে। কল্যাণী আজি অজয়রে ধন্যবাদ দেউরি। দেহাগত অন্তরত্ত ধন্যবাদ দেউরি। লগে আজি আমার দীর্ঘদিনর দাবি আহান সমগ্র সমাজে দাবি করিয়া আইতারা, সমাজে বিভিন্ন সংগঠন আছে, তানু দাবি তারা। কিন্তু শেষ মুহূর্তে গতকালি পরিবেশান, আজিকার পরিবেশান গতকালি হংকরলা যুব পরিষদে, সমাজর মুরুসি যেতা আছে তারে ডাকিয়া বা বিভিন্ন সংগঠন আছে তারে ডাকিয়া আজিকার IBN ও অজয়, আশিস সহ মিলিয়া ডাক দিয়া একত্রীকরণ আমি আজি যে বাবা খেমতামা হইলা যে আমি না ভাবেছি আমার সমাজে এসাদে পিসফুলি জিতইয়া, আমি জীবনও নাং নাছি এসাদে পিসফুলি জিতেগা। পয়লা জীবনে দেখলাম তা। আজি যুব সম্প্রদায় যুব পরিষদে ডাকে যুব সম্প্রদায় উইথ অজয়, আশিস সহ যে পরিবেশান হংকরলা, হংকরিয়া আজিকার শুভ দিনে ইতিহাসান রচিত, যেহান আশা করি 99 কিতা 100 পার্সেন্ট অইল বুলিয়া করে। লগে লগে আমার আর্গুমেন্ট ডাক দিলা, বইলাং, আংকরলা আমারতা, পেপার সকরাই না লাগে, তোমারতা অলরেডি রেডি আছে, জাস্ট দিয়া দিয়া টাকা ইতা বুলিয়া যে গিরকগো আছে অজয় কো তা ওপেনলি মাতলো। লগে লগে CM-গর পেয়া CM-গরেও মাতে দিয়া আইলো, তারপরে আর ক্যাবিনেট সেক্রেটারি নিয়ে গিয়া দিয়া দে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজরে। কিন্তু এহান মাতানির উদ্দেশ্য অইলতাই যে আমার সমাজে দফায় দফায় আসিলা, আজিকার দিনে সমগ্র সমাজর যত সংগঠন আছে হাবি একত্রীকরণ করিয়া এক বাক্যে একই সুরে আগই ডিকটেশন করিয়া জিনিসরে সকলা। ওয়া একমাত্র আমি ধন্যবাদ দিয়ার। এসাদে আগামী দিনে হাবিরে একত্রীকরণ করিয়া চলানিহান, আমার সমাজর ভবিষ্যৎ তুমি। আমার তো বয়স হয়ে গেল ওয়ালো। আমি বারো তোর মিডিয়াগর মাত্র আমি থাকাত দিয়া, বারো গিরি-গিথানি সমগ্র সমাজরে আমি অনুরোধ আহান করুরি, বিভিন্ন সভা সমিতিত গিয়া অজয়র বিরুদ্ধে কথা মাতলাম, উতা কিন্তু আয়ত্ত করি, মি সমাজর যে রাজ্যিক সভাপতি হিসাবে সমগ্র সমাজরে অনুরোধ করুরি, অজয়রে ভুল না বুঝবান। অজয় বড় পিসফুলি সোয়াগো হইল। ওয়ান কাউলিয়া সমাজর তরফে তুমি। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ কাকা। আজিকার যে পরিবেশান পেইলাং এহান কাকাই কি মনে পার? নিয়াম চমৎকার অসে। এসাদে পরিবেশান মানে সোনা বুঝাইতো না। এসাদে পরিবেশান অইতই বুলিয়া খৌরাং থসিলে তা কোনোদিন মনে? হ্যাঁ। এসাদে পরিবেশান অইতই বুলিয়া কোনোদিন চিন্তা করেসিলে তা? না, চিন্তাতে না করে, না করিয়ার। এসাদে না, এখানে মনে আছে। বিভিন্ন ধরনের মত দি লাগে তো লাভ নেই। আমিও তো প্রায় এলাকা করতে করতে আর তো চিন্তাই নেই। কেন মাথা? জেনারেটর ব্যাপার সিট করতে নাই, এসাদে করতে, এত প্যারা পেলে সিট করতে নাই। নাকি তা? ঔহান আর কি। নিয়াম আকার জানা। তাদের যে লাগা, অত্যন্ত প্রশংসনীয়। যুব পরিষদর বাদেও তারা কুয়া আছিলা? না, আমার যুব পরিষদ তার মধ্যে এহান না, তার তো লাভ নেই। বাকিতা তো হাবিয়ে তার সহযোগিতা করে না। নাকি তা? মি তাই মনে করে দাও সাথে। বাকি তাই হাবিয়ে তার সহযোগিতা করে আসে। ঔহান, তার দোকান তার। বাকিতা হাবিয়ে, মোয়া তো আছে, আইবিএমঅ আছে, আমি সাহিত্য। আজি আইবিএমর আমার অজয় গিরকে তার কথা খানি হুনানি মনেয়া আংকরেহান্তে। হাবিত্ত হবা খবরহান তাই আমার জাতহান সিওবিসি অনা ঔহান, 1 নম্বরহান। ঔহানর মাতুং ইলয়া গেলাকালি খ্রিস্টান বস্তির মাণ্ডপে সমাজর বিভিন্ন সংস্থা বইয়া যে ডিসকাশন, ওকে, সাহিত্য সভার তো দাগ আস্তা শিলচরে তো দিলে বুলিয়া। কিন্তু সাহিত্য পরিষদর মানু এখানে আহিছিলা, মহাসভার মানু আহিছিলা, আইবিএমর মানু আহিছিলা, যুব পরিষদর মানু আহিছিলা। এতার মাঝে যুব পরিষদ, আইবিএমর যে ভূমিকা অপরিসীম। যুব পরিষদ যে কার্যশীলা সভাহান খ্রিস্টান বস্তির মাণ্ডপে অপে হাবিয়ে বইয়া 27 তারিখর যে সভা কিসাদে করে সুন্দর একটা পরিবেশ আনা জানা আমার সমাজহান, ঔহান গভীরভাবে চিন্তা করে লেখনীয় ঔ মাতুং ইলয়া ঔ মতে আজি 27 তারিখে ভারতবর্ষর সিওবিসির চেয়ারম্যানগর লগে যে ডিসকাশন অইল এত সুন্দর অইয়া গেলগা। আমার সভাতা দেখলাম তা বইলে কাউ কাউ কথা, কিন্তু আজিকার সভাহান এহানর মূল বিষয়হান তাই গেলাকালি যেসাদে খ্রিস্টান বস্তির যে মাণ্ডপে যে সিদ্ধান্তহান অইল ঔহানর মাতুং ইলয়া আজি এত সুন্দর অইল। এমন মোর লাইফে পয়লা দেখলু যে আমার সমাজে গিয়া এত শান্তিভাবে, শৃঙ্খলাভাবে যে আলোচনা অইয়া গেলগা এবং চেয়ারম্যান গিরকেও আমারে কথা দিল যে তোমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীর ব্যাপারে একটা এনা আছে, আমরাই অবগত এবং আসাম সরকারর পক্ষত্ত যে চেয়ারম্যান আছে তাও অত্যন্ত স্বীকার করল, এতা পানা থক, কারণ ন্যায্য দাবিহান বুলিয়া। সরকার এবং দিল্লি সরকারর পক্ষত্ত যে প্রতিনিধিত্ব করে এবং আসাম সরকারর পক্ষত্ত দুই প্রতিনিধিয়ে আমারে কথা দিলা, আশ্বাস দিলা, 2-3 মাসর ভিতরে আমি ভারতবর্ষর দ্বিতীয়, আমার দিল্লির ক্যাবিনেটত্ত নুকুলতে নুকুলতে মাস দেড়েক লাগতই। এরে সময় আমি অপেক্ষা করানি লাগতই আমারতা, এহান তানু মাতলা। গতিকে এহানকা বুলিয়া আজি অশেষ ধন্যবাদ আসাম সরকার এবং ভারত সরকাররে মহাসভার পক্ষত্ত। ধন্যবাদ। সমাজহানর পক্ষত্ত কাকাও খানি মাতে দিবে না। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বারাত্ত যে মহাসভা ইয়া। না, আমি মাতেরা যেমন কাকারা বেনিও ইয়া মাতেরা না গিরি গিথানি। যেহেতু সমাজে পুলইয়া লাগানতে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বারাত্ত, মহাসভার বারাত্ত জানে আর বলে আর গো খানি আন হবার পারে অমৃত সমান ওর পরি যা পারে। খেলা কম করলে, মি মাতুরি মহাসভার পক্ষত্ত, রামকৃষ্ণ সিনহার পক্ষত্ত নাগই, গোটা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মহাসভার পক্ষত্ত মাতুরি। কালিকার ঐতিহাসিক খ্রিস্টান বস্তি কলা কৃষ্টি কেন্দ্রর মিটিংহানে যেতা সংগঠন হাবি একমত ইয়া আজিকার 27 তারিখর যে হিয়ারিং আছিল এনসিবিসির, এহান যেসাদে ভাবেছিলাং ঔসাদে ইয়া গেলগা। হাবির সমর্থনে এনসিবিসি চেয়ারম্যান করা বা যত অফিসার আছিলা ঔতার মুঙে আমার তথ্য সহকারে দিলা থইলা। ঔহানকা বুলিয়া আসাম সরকারে যে ব্যবস্থাপনা করেছে, ভারতীয় জনতা পার্টি সরকার, ঔহানকা বুলিয়া ভারতীয় জনতা পার্টি সরকাররে ধন্যবাদ। লগে আমার পাথারকান্দির বিধায়ক গিরক কৃষ্ণেন্দু পাল গিরকরে ধন্যবাদ জানিয়ার আমার পক্ষত্ত বুলিয়া, সমাজর পক্ষত্ত বা আমার অর্গানাইজেশন নিখিল বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী যুব পরিষদর তরফত্ত বুলিও। হাবি যেতা সংগঠন আছিলা, ঔতারও আমার তরফত্ত ধন্যবাদ। বা বিশেষ করিয়া তোরেও ধন্যবাদ যে আর আইএমএমএ যেসাদে আমার সমাজর খুঁটিনাটি জিনিস এতা সমাজর সোশ্যাল মিডিয়ার মধ্যে প্রকাশ করে বুলিয়া, এসাদে হবা হবা জিনিস প্রকাশ করতে বুলিয়া, ঔহানকা বুলিয়া ধন্যবাদ জানাই। ধন্যবাদ। আজি আমি মুঙেদে সিওবিসি আমি পানার পথে প্রায় আগুইলাং সমাজহানে। নিয়াম দিন ধরে আমি হিনপিয়া আছি, যেহারলো আমারতা অনেক শৌ চাকরিরকাউ বলা, হাবিগত আমি খানি হিনপিয়া। আমার সংগঠন, জাতীয় সংগঠনও বলা, যে পর্যায়ে তানু সংগ্রাম করিয়া আইতারা, দিন দিন তানু দিল্লি যানা, গুয়াহাটিতে ডিপার্টমেন্টে গিয়া তিলনি, হাবিগদে যে পর্যায়ে তানু মানে সময় দিয়া, নিজর রূপা, ধন সম্পদ, সময় মাঙকরে যে পর্যায়ে চলেছে, আজি আশা করি ঔতাত্ত আমি মানে মুক্তি পেইতাঙাই বুললে থক নেই, কিন্তু আমার হবা ফলহান এবাকা আইতই। আমি যে মেহনত করলাং সমাজহানে তিলইয়া, আমার সংগঠনে মেহনত করলা, বারো যে গিরি গিথানি যেতা করলা, তানুও আজি মানে সফল পথহানেদে সালইলা বুলিয়া মাতা নিঙে অর। তাই খব আছে, পেতে অরে হাবিও আছি। তে আজি তানু এবাকাও বাসিয়া আছি, তানু হাবিও বিয়ানেত্ত আয় এতা। আনু সত্ত্বেও এবাকাও এনসিবিসি চেয়ারম্যান গিরক এখানে আনিমে, আকম হারৌ ইয়া গিরকে খানি থাকাতহান দিল পারাহান্তে। আহাসি হাবিও মানে সময় দিয়া বসি, তিলে আজি কিয়া বুলিয়া। তে সমাজরও হাবিও আশ্বাসন দিলা, যে বিষয় কিহান আছে, আমি সেন্ট্রাল ওবিসি পানার পথে। তে খানি চিন্তাও পারা কমইল পারা হাবিরতা। বারো যে দাপাহান আমার সমাজর বিরুদ্ধে আটতারা। তে খানি তারে মাঠিয়ানি অসে, কিতাও নেই তা হিসাবে অসে। তে মুঙেদেও কিতাও নেই তা অইতই গিরি গিথানি কন্টিনিউ। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বিরোধ করলে কারো এরাদেনা নাইতই। তে তা চলতই আনি।